Snăn lŏ hĭn kâo ăt bi mdĭl jăk Aê Diê. Leh anăn kâo pŭ lŭm kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng drei. Kơ nik nak lăm nik dôk dĭp trăn la anei. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă hlâo băm truh kơ ară anei hĭn. Snăn klei mtô anei, sĭt či klei kông jing mơ̆ng Aê Diê, ñu mdê hlăm klei kông jing mơ̆ng lăn ala. Snăn ơ jih jang phung găp djuê êpul drei, brei drei mâo klei kmĭn, leh anăn kăp čiêm dlăng. Si ngă klei kông jing mơ̆ng Aê Diê. Klei kông jing mơ̆ng Aê Diê, Aê Diê pô hrih ti lăn ala, jih jang kyâo mtâo hlô mnơ̆ng. Hlăm mnuih kmŭt drei, ñu čiăng mâo klei jăk, mâo klei siam, mâo klei mơak, mâo klei êđăp ênang. Ñu knŏng dlăng yơh, mnuih ñu amâo mâo dưi klei mâo klei mĭn mnuih ôh, klei mĭn Aê Diê ôh. Snăn. Ƀiădah Aê Diê ñu hrih mjing drei. Ñu hrih mjing mnuih drei. Mnuih drei. Si ngă lŏ lŏm ñu mdê hĕ kơ klei anei. Snăn kyua drei kbiă mơ̆ng leh klei soh. Ti lăn anei klei Diê blŭ ñu leh klei soh leh. Snăn, anăn drei amâo thâo ôh klei anei. Anăn yang jhat ñu guôm drei. Anăn drei leh Aê Diê čuôt mnuih mơ̆ng war Êđen si ngă. Snăn mnuih ñu mâo mă tal êlâo kơ arăng dua čô rĭt. Snăn yơh. Dơ̆ng mơ̆ng Adam leh băm truh kơ ară anei hĭn ñu mâo truh kơ ƀĕ 6000 thŭn leh. Snăn tui si arăng čeh tui ñu pia, ñu pia arăng wĕ hlăm dôk kơ Sôdôm anăn. Snăn tui si klei hriăm anăn. Snăn. Snăn yơh, dơ̆ng mơ̆ng Adam ñu dôk hlăm trăn la anei, ƀiă mơ̆ng war Êđen anăn, leh anăn drei ƀuh mnuih ñu jing, mnuih ñu mâo anak mâo čô, si ngă, anăn ñu bi mmiă klei hơêč hmưi, ñu bi mmiă klei čiăng Aê Diê hơêč hmưi kơ ñu tal êlâo anăn yơh, bi mdjiê mnuih tal êlâo hĭn. Anei klei mĭn mnuih, klei mĭn mnuih jing klei mĭn mơ̆ng yang jhat dơ̆ng. Snăn yơh msĕ si Aê Diê ñu dlăng lu leh klei anăn truh kơ anôk Y-Nôê mâo klei êa lip. Snăn. Lŏ anăn ăt ƀĕ dŭm êbâo thŭn mơh, dơ̆ng mơ̆ng Adam leh truh Y-Nôê. Leh bi mdjiê, êdŭm ñu tŭ dŭm êbâo čô mâo klei bi mdjiê. Bi dôk kơ pô, pô ñu čiăng klei mĭn diñu anăn klei jhat, klei ƀai, arăng tuh tia kđao. Anei yơh, kđao kjur, snăn klei pơkoh, klei pơtlŏk, klei bi mmiă ngăn drăp anei yơh. Ƀiădah bi dlăng dơ̆ng mnuih drei dơ̆ng, dơ̆ng ñu mâo klei dôk dĭp. Ñu amâo mâo klei dôk dĭp, mâo klei sui ôh. Ƀiădah anăn jing bruă yang jhat, ñu guôm jih. Pô Aê Diê pô hrih mjing, ñu jing ñu khăp drei, kơ mâo klei jăk drei jing. Ñu hrih mtŭ mlan yang hruê, kyâo mtâo hlô mnơ̆ng pŏk klei êđăp ênang hĕ. Leh anăn msĕ si kơ čŏng mâo mă hlăm lăn ala anei. Dôk Aê Diê ñu dih, dah trŏ, dah nôk, dah djăp mta mnơ̆ng hlăm dliê, hlăm dlô, êman êmeh, arăng jing čŏng mâo mă, leh arăng čư̆, si ñu mâo nôk, ñu mâo trŏ, leh nôk êa, si ñu mâo čŏng mă, mâo sa mta klei gun ka nôk. Anăn. Ƀiădah mnuih leh, klei mĭn mnuih. Leh anăn, prŏng, ƀĭng čua, klei ngăn drăp. Leh anăn, bi păl, ngă jhat. Kơ mnuih, anăn yơh. Ƀuôn anei, ƀuôn dih, čar anei, čar dih. Leh anăn, tuh tia djăp mta klei, čiăng mâo klei dưi, anăn, mâo mgang. Anăn Aê Diê bi măl, sa êa lip, anăn yơh. Aê Diê brei ênô ngă kŭmpăn. Tal dua, leh anăn Sôdôm Gômôrơ. Nă, sa kâo blŭ plăk kơ trŏ kâo. Ih ƀuh ti klei Aê Diê dlăng leh amâo mâo klei jăk ôh, klei mĭn mnuih, gao săk klei mĭn drei. Amâo djŏ klei mĭn Aê Diê ôh, klei yang ôh. Nă, snăn. Leh anăn drei, ih duah klei, čiăng mâo klei mkra, čiăng mâo klei dưi. Kkuh rup yang, kkuh rup anei, rup čư̆, rup hlô, rup anak krai, rup ala. Lu yơh, jing yang jhat jing bi mdĭng. Kkuh kơ đa đa anăn tơ mnê. Đa đa ka, ih ƀuh đa mnê dôk lu, đa dôk anei dôk dih, đa đa pŏt. Dơ̆ng brei băm brei. Amâo mâo mdei ôh. Tơbiă mnăn yơh, leh mnuih drei ñu pia klei mĭn mnuih, jing klei mĭn amâo mâo djŏ hŏng klei mĭn mơ̆ng Aê Diê ôh, anăn jing klei mĭn mơ̆ng ruă mơ̆ng yang jhat, mơ̆ng kđeh êrah drei. Snăn leh anăn bi lŭk klei mĭn mdê mdê anăn yơh. Aê Diê bi lŭk, leh hĭn djŏ jăn ta čô Babel hă, băm ta truh anăn truh ta. Ñu mâo nanao ñu jĕ. Snăn čĕ klei mĭn mnuih jhat êdi. Ñu mĭn arăng hĭn drei ƀuh kơ hlăm hruê knhal tuč anei. Mjing boh phao, mjing boh ktuang. Leh anăn bi ngă, bi mdjiê, bi tlŏ. Leh anăn klei mĭn mnuih drei dah kơ hlei pô djuê ana ñu, ktang ñu, ñu kuan mă kơ ñu dah, ƀiădah ñu amâo thâo djuê ana dih hă. Ƀiădah klei blŭ jăm da čiăng yơh, čiăng mĭn ñu čiăng bi mdjiê, čiăng bi jĭt čŭng. Čiăng ñu čiăng jĭt čŭng. Drei ƀuh arăng hĭn phung knăk kơ mnuih êdŭk mơ̆ng đưm thơm mrâo mia tơ mă klei anăn. Phung nô, cộng sản. Truh anei hĭn dơ̆ng lăm mâo dơ̆ng đa, leh mâo i ai, đa phung khủng bố anei. Leh dơ̆ng mơ̆ng kơ yap anăn jing klei mĭn mnuih, klei mĭn mơ̆ng lăn ala, ñu amâo djŏ hŏng klei mĭn mơ̆ng Aê Diê ôh. Snăn Aê Diê ñu dlăng kơ phung klei kpă klei ênuah anôk, hlei pô mă tŭ klei mĭn mơ̆ng Aê Diê, mơ̆ng ti dlông, Aê Diê čiăng mgang. Hlei pô huĭ mpŭ kơ ñu, leh anăn mâo klei čhăn asei mlei, hŏng klei jih ai tiê, đăm mĭn tŭ leh Aê Diê srăng mă bruă. Klei anei drei mâo klei bi kơ, ƀiădah mnuih drei lĕ ktang, nao kkuh kơ yang jhat. Ih guôn ih nao kkuh, guôn ih nao čŭn kkuh truh. Ƀiădah arăng hĭn, ih ƀơ̆ng mnơ̆ng ñu, ih tui hlue ñu, ih mŭt klei ñu, anăn jing mơ̆ng klei lăn ala. Mơ̆ng lăn ala, klei bhiăn lăn ala anăn. Ƀiădah klei bhiăn Aê Diê si ngă klei bhiăn Aê Diê. Aê Diê dơ̆ng. Nĕ anei. Klei thâo mĭn biă mơ̆ng dlông êlâo hĭn jing anei, dăp năng thâo ƀuh. Amâo mâo dua ai, mâo dua ai ngăm anei dôk. Amâo mâo dua ai, amâo dua ai ngăm ôh. Anăn yơh. Tơdah arăng hĭn lu sa klei mâo bi tŭ ư. Tui si ñu lăm blŭ lăm kơ dŭm rah mŭt kơ tlâo, êlan dôk kơ, êlan tlâo. Si ñu blŭ mơ̆ng dơ̆ng. Tơdah mâo klei bi tŭ ư, dram bĭt, leh anăn ñu mă ƀăng êgei ñu, ƀiădah ñu ăt ngă mơh. Ñu amâo mâo lui ôh. Msĕ si drei ƀuh leh klei bi rai mơ̆ng anei ti dlông. Msĕ si dôk kơ Hồi giáo, ñu pia tam thế chiến, sa păn gưn klei bi blah ngă. Leh anăn Đức, drei mĭn leh ya kŏ ñu amâo dưi ya tlĕ ôh klei anei. Lu snăk, dŭm ñu. Dua gưl. Nhật, Đức anei, Thổ anei, Ý anei, Áo anei. Êma boh čar ñu dôk mĭn bĭt anei. Čiăng bi mă čiăng djă kriê boh lăn ala mthĭn dih anei. Arăng tui ti mơh, ƀiădah Aê Diê dôk tĭng kơ phung klei kpă klei ênuah. Leh anăn tơdah ƀuh anei tơ tơ̆ng kơ kăk măk leh anăn dơ̆ng. Snăn cộng sản, ƀiădah ñu tlưh mơh, ñu amâo dưi hlăk leh sat. Tui anei Aê Diê srăng rŭ nua, Aê Diê dơ̆ng. Phung mă ƀai ñu pô ƀai hlei phung klei kpă tŭ anăn. Anăn hĭn, phung lăn ala, drei đăo kơ Aê Diê, ñu trih kơ drei. Ñu trih lu mta klei ñu trih drei. Msĕ si Yuăn klin, ñu trih drei anăn hĭn. Ñu trih tơ anăp, ñu trih tơ anei, trih anăn, ñu dôk jing ti yang jhat. Ñu pia klin, ñu pia cộng sản anei. Ñu, anăn, đa gơ̆ jăk, ƀiădah pô gai kŏ ñu, ñu čiăng prăk kăk, ngă yơh. Snăn. Ih ƀuh ñu thâo dôk mă klei mrâo anei, lăng kâo. Klei kâo. Ƀiădah phung anak čư̆ čhiăng, anak Đêga drei, lăm tram yak ti dôk kơ tal lŏ. Leh ñu kăn wăn mâo jua mtam lin mtam. Ñu mâo mâo brei klei sa mta brei. Ih ƀuh yơh. Ơi, kơ anăn. Ñu mâo brei sa mta, ih rah kăn thia pơkăp, thia pơjui, thia pơkăp. Ih rah kơ ta. Ñu mâo lui drei. Ñu mâo lui tơ anăn. Anăn ƀiădah drei brei jih jang phung anak čư̆ čhiăng Đêga, jih jang phung đăo, drei amâo mâo ngă bi mŭt kơ mnuih ôh. Leh jih jang mnuih dôk ti dôk Aê Diê. Ih rah ti bi mŭt kơ klei jhat ñu anăn. Phung pŭk rup yang anei. Phung đa leh ƀuôn anei anăn. Lu yang. Ƀơ̆ng ngăn, ƀơ̆ng dôk anei ƀơ̆ng dih. Tal ñu sa či năm 75 giải phóng dơ̆ng mơ̆n anăn. Năm 75 anei mrâo anei hĭt, cách xa anei 40 năm. Bi Aê Diê brei kơ drei dôk kơ lăn ala anei, anei hơn 10.000 năm. Ƀu djŏ ƀiă ôh. Ƀiădah hơdôk anei bi msua anei bi ktư̆ juă yơh. Ih rah Aê Diê srăng rŭ nua tơ anei. Aê Diê brei ih dôk kjăp, brei ih pioh mơ̆ng leh, yap dih kơ Aê Diê. Đăm khăt dê kơ lăn ala. Dôk klei mĭn mơ̆ng lăn ala, đăm mă dê ôh. Dôk anăn klei mĭn jhat, klei mĭn ƀai. Thậm chí là phung cộng sản anei ñu čiăng đăo kơ Aê Diê. Ƀiădah čô ñu, dua čô ñu, ñu gai. Ñu gai anôk ƀuôn sang, ñu gai anôk phung mă bruă ñu, ƀuôn prăk ñu. Ñu gai tui anăn. Ñu gai tui anăn, brei mtrŭt, brei ngă tăm. Brei yang thap gum ti ñu. Tui si đăm, brei đăm mâo klei bi mrah, brei tơ dlăng hriăm klei lu than brei di. Tui si klei mĭn Aê Diê. Brei srăng mâo klei dưi. Jih jang phung đăo ti lăn ala anei, brei mâo klei sa ai. Yuăn, Êđê, Mi, Prăng, phung đăo ti lăn ala anei, brei mâo klei bi mguôp, brei mâo klei bi khăp, brei mâo bi mŭt kơ mnuih. Brei mŭt kơ klei jhat, klei ƀai ñu. Ih ƀuh anăn. Krư̆ kđăl, mă čai krư̆ kđăl. Ya, krư̆ kđăl, čăm biêng, lĕ ruă, kăp năng krư̆ kđăl, truh kơ anôk, ih drao kăn mâo, anăn kăn mâo, hlăm djiê wơr, ñu uêñ, mâo ñu. Djiê tŭ mơh, djiê tŭ mơh, hŏng ñu lač, bi kdơ̆ng hŏng ñu lač. Anăn tơdah čăp pŏk bruă, tơdah bruă Aê Diê. Si ngă bruă Aê Diê. Ñu mâo klei khăp, ñu mâo klei pap, ñu mâo klei tip tap mdơr ñu. Ñu anăn sa si, klei blŭ sa, tơdah si ñu klei sa boh thŭn. Jih jang phung đăo mâo sa ai. Sa klei khăp ñu, ñu mă jih klei mĭn, klei mĭn jhat, klei mĭn ƀai, ñu mâo dôk mơh. Ih duah klei jih ñu kăn ñu mâo dôk mơh. Mơ̆ng anăn neh, klei srăng jing ƀuôn sang Aê Diê. Jing ƀuôn sang dôk Khua Yang Yêsu Krist. Yêsu Krist srăng kiă kriê. Guă jih anak rai. Lă dăp. Anăn ñu khua ñu anak rai lă dăp anăn. Ñu yơh phung dôk gai anăn. Ñu yơh phung mtrŭt, phung dôk na lă čô čăp anăn. Hŏng ih lač lah, ih đăm huĭ ôh, Aê Diê jao ai klei krư̆. Anăn yơh. Ñu srăng, ih mâo dưi bi rai ñu, ƀiădah Aê Diê srăng dlăm kơ ñu lu mta klei rŭng răng, lu mta klei rŭng răng. Leh anăn, ñu srăng jao kơ ti, ñu mâo srăng dôk, jih jang ti ñu bruă ñu ngă srăng rai tuč čar anăn hĭn ñu mâo dôk ênao, ñu mâo thâo, ya tŭ ngă. Ƀuôn hlăm thâo anei, ƀuôn hlăm thâo dih, ngă, ƀuôn hlăm thâo anei, ƀuôn hlăm thâo dih, klei bi blang ngă. Ƀiădah Aê Diê ñu čiăng mâo klei krăp ñu, klei khăp, ti klei tip tap mdơr. Ƀiădah phung mnuih drei, klei mĭn mnuih drei amâo mâo klei tap mdơr. Wăt djuê anei, wăt djuê dih ñu amâo mâo klei tap mdơr. Ya, hlei pô thâo Aê Diê. Tui anăn ñu mâo klei tap mdơr. Tui anăn ñu mâo klei thâo pap biă. Biă êngao tui anăn ñu amâo mâo klei pap ôh. Ênao. Arăng hĭn tơ mŭt na Arab Saudi anei, ñu mâo klei pap mơh drei. Kăn mâo klei pap, ktang mơh anăn. Ñu lač phung anei jing phung hlŭn drei leh. Jing hlŭn ñu. Anei ngă hlŭn ñu. Biă drei arăng dlăng, arăng năm ai ti ñu. Phung ñu sĭ anăn. Sĭ duah prăk khai. Cộng sản ñu pia. Sĭ ƀăn anôk ba Arab Saudi. Jing hlŭn. Mgô̆ klei mă bruă. Msĕ ti jing hlŭn klei hgăm. Ñu brei prăk, brei ih mă bruă čhuai. Si ngă drei dưi leh, drei kđeh mnuih. Anăn yơh, drei amâo dưi ôh. Drei thâo ruă, thâo mâo klei tŭ, mâo klei wăt. Ăt mâo mnuih ñu, ñu sĭt drei. Ƀiădah ñu amâo thâo. Tơdah ñu thâo mâo kơ ñu pô. Anăn jing klei mĭn Aê Diê, ñu mdê klei mĭn lăn ala drei. Anăn drei đăm mŭt nik ôh tui anei. Drei đăo kơ Aê Diê. Aê Diê srăng sa čăp lŭk tăm, ñu srăng bi rai jih pô lăn ala. Drei srăng kiă kriê lăn ala. Nao, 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 lăn ala. Aê Diê srăng brei. Anăn ñu kơ klei dôk blŭ leh. Klei mĭn mnuih. Klei mĭn lăn ala, jing klei khŏ. Klei khŏ. Ñu amâo mâo sa mta klei pnăt đăp năng, ñu amâo mâo sa mta klei jăk. Snăn kâo ăt mui bi mdih lač jăk kơ jih jang phung găp djuê anak jih jang Dêga drei, drei đăm mĭn ôh kơ klei hing ang ti lăn ala anei ôh. Snăn drei đăm mĭn kơ bruă Aê Diê dah. Ƀiădah klei huĭ mpŭ kơ Yêhôwa jing phŭn klei mĭn, klei pô tui hlue dơ̆ng mtă mâo klei thâo čiăng jăk, klei bi mni ñu srăng dôk nanao hlŏng lar. Lăn ala ñu srăng rai, srăng tuč. Wăt kđeh ñu, sa rơdei ñu srăng ngă ñu. Srăng nao lŏ pui mơh. Ñu amâo mĭn ôh tui anăn. Ñu mĭn kơ djŏ leh. Ñu mĭn kơ đăo Aê Diê. Snăn kâo ăt mui bi mdih lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung ƀĭt khua, wam duôn, ayŏng adei, mah jiăng, kâo mŭt video anei. Ti mrâo, lăn mrâo anei, kâo mjil tăp anăn. Lač jăk kơ ih, dôk mŭt.